और सबसे मजा जानत हो का है? जो नानी के झुलवा पड़ा रहा, अबे तक पड़ा रहा ना, अबे तक हमें सब खूब झूला गए, खूब झूला गए। हो रे, बड़ा निक लागे हो, बड़ा निक लागे, बड़ा निक लागे हो, बड़ा निक लागे हमर नैहरे के साड़ी, बड़ा निक लागे हमर नैहरे के साड़ी, बड़ा निक लागे। पहिन के काले हम जाइब बाजारी, पहिन के काले हम जाइब बाजारी, हमर नैहरे के साड़ी बड़ा निक लागे, हमर नैहरे के साड़ी बड़ा निक लागे। जानत हो भैया बहिनी लोग, साड़ी लइके बैठी है। अब्बे ललका दखिनहा सब जनी आई है, त सबका देखाइब और अपन भौकाल बनाइब, अपने नैहरे का नाव बढ़ाइब। अब्बे देखो सब जनी आवत ही, अब्बे कहा देखो कितना नीक नीक साड़ी हम पाए हैं। देखो, औते होइहैं, इनके सब बर्दाश्त ना होई। जानि गई हैं ना बड़की जिज्जी अपने नैहरे से आई, अब्बे देखो दौड़ते औते होइहैं कि चली देखी बड़की जिज्जी काव काव लइके आई हैं। यहि मारे देखो हम लइके खटिया बैठी हन कि देखाइब अपने भैया भौजी, अपने अम्मा दादा के नाव बढ़ाइब कि देखो हम साड़ी पायन है, और वो तीन तीन ठू, एक ठू पहिरे है और दुइ दुइ ठू धरे है, देख लियो। हाँ? उलाला उलाला, उलाला उलाला, तू है मेरी फैंटेसी। छूना ना, छूना ना, छूना ना, छूना ना, अब मैं जवा हो गई। अरे बड़की जिज्जी, का बात है, बड़ी खुशी है? औ बड़े जल्दी नैहर से चली आए तू। हमरे सब कालिन से इंतजार करी थे कि बड़की जिज्जी हई नाहीं, केकरे लगे बैठ के दुई बात बतुआवा जाए। औ बड़की जिज्जी तू रहू नाहीं, आ कलिया गँउवा में नीक नीक साड़ी बिकाए आए रहा, तू रहू नाहीं, हमरव नाहीं खरीदन। देखत हो भैया लोग, भतार काटा कहिया, दुई साड़ी धई के बैठी है, या का इनके लोग के नाई देखात है कि नैहरे से आई है, पाई है, और गाँव में साड़ी बिकाए आ रहा, ओका बतावत ही, और ई नाई देखात है कि जिज्जी तू कहाँ से लाई हो, कहाँ से नाई, या का नाई पूछ सकत ही, ना बड़का ही मार दिया बाबा। अब इनके लोग का देख लियो, बताओ हमारी खुशी का हमरे कुल मिटाई दी ही। अरे ललका दखिनहा, का बताई, नैहरे से आओ तो खुशिये अलग रहत है जानियो। और तू तो कहती साड़ी बिकाए आ रहा दखिनहा, तो साड़ी आ रहा बिकाए तो तू खरीद लेती हो, हमें का अगोरत रही हो? जानत रही बड़की जिज्जी नैहरे गई है तो पैबे करिहैं दुई चार साड़ी। हाँ? का कही बड़की जिज्जी, दुई चार साड़ी? दुई चार साड़ी तो पाई जाथिउ नैहरे? हमरे जाई थे तो यक्का यक ठो पाई थे, अब तू बड़की जिज्जी चार साड़ी पावतिउ। देखाओ जिज्जी सड़िया तो। हाँ हो जिज्जी, हमरन के विश्वास नाई हुआ तो सही बताई तो अचंभव होई गयन। अरे इन्हन भतार काटिन के देखात नाई है दादा, सड़िया लइके बैठी है, कहती जिज्जी सड़िया देखाओ तो, ई नाई कहती उठा के देखी जिज्जी सड़िया कवन कवन मेर पाए हैं। अबहीं नाई पॉइंट पाई हो तोहरे सब। देखाओ जिज्जी देखाओ, ई तोहरा तो किस्मतिया नीक है, जब जाती नैहरे तब दो तीन साड़ी बटोर के लावत ही, जब जाती नैहरे तब दो तीन साड़ी बटोर के लावत ही। हमरन के किस्मतिया खराब है बड़की जिज्जी, हमरन का। हाँ नहीं तो ना घरे मिले, ना बहरे मिले, ना नैहरे मिले, कहूँ नहीं मिले। या जिज्जी, जल्दी देखाओ ना तो हम बेहोश हो जा। अरे ललका दखिनहा भतार काटो, समनवे लइके बैठी है नैहर का साड़ी, तोहरन के देखात नाई है कि देखी? देखा यह सड़िया पायन है, आओ, आओ अँखिया चिदोर के देख लियो। अरे हमार जिज्जी, तू लइके बैठी हो, हम तो देखबे ना किहेन, धन्य हमार दिमाग, कौनी ओर चरे चला गा रहा, हम तुहई देखे म बाझ रहन, निचवा तकबे नाई किहेन कि खटियो पे साड़ी धरा है। अरे जिज्जी, बड़ा खूबसूरत दुरिया से देखात है, लगा से लाव देखी तो। हाँ, अब यह है मजा, अब इनके लोग का पढ़ाई पाठ हम। अरे हमार जिज्जी, सड़िया तो बड़ा निक लागत है, राम जाने देख के तो मन लुभाई गए, जरा कहा तो हमें दे देती तो नीक रहा। अरे लगा अइबो देखबू तब तो पता चली, दूनो बनारसी हुए, बड़ी महंगी महंगी सड़िया हैं हमार, जाने थे 2-2 हजार के हुए, एक ठू बड़के भैया दीन, एक ठू छोटके भैया दीन, एक ठू मझले भैया दीन, ओका बक्सा में धरे है। अरे ललका जिज्जी, सड़िया वाकई में बड़ा नीक है। लाओ बड़की जिज्जी से एक ठो हमरे मांग लिया जाए। आ का हो दखिनहा, बड़की जिज्जी के तो समझे हो कि तुम्हें दे दी है? नी है ना, देख लियो मांग के चाहे। अरे बड़की जिज्जी, सड़िया तहार बहुत नीक है, एक ठो हमरे दोनों मिल दे देती तो नीक रहा। हाँ जिज्जी, दे दियो एक ठो बनारसी सड़िया, हमरेन के नाई है। भतार काटो लोग, हम सोचे रहेन, अपने नैहरे के नाव बढ़ाई, त इन्हन खुश होइहैं, तो इन्हन मंगतिनिये मंगही लागी। इन्हन भतार काटिन के नाहक देखायन, ना देखाए होतन तो नीक रहा, एक एक साड़ी मांगे लागी। अब का करी, कुछ समझ में ना आई था, दी कि ना दी। का सोचे थी बड़की जिज्जी? अरे कुछ नाही हो ललका दखिनहा, नैहरे पाए ना तो काहे ना देबै, देबै। कउनो ब्याह शादी पड़ी ना, तब आई मांग ले जाओ, पहिर लियो एक आध घंटा का, ठीक बा? हम जानत रहन भैया लोग, ई मोटकी भैंसिया बड़ी ललचही, बड़ी ललचही। दी नाही लेकिन दखिनाही मारी जबान खराब करवाए दिहिस। लो बना।